Wiki na wan programa di e kon na yu nanga meester Robbie Amain, ala fodewooko na neti. Wiki. Arkiman, leti enke fa i sabi, da a dei ya, a yuu ya, da i programa e kon waka kon miti yu, di we kai Wiki. A sama di e tyai en kon miti yu, na Robbie Dadu Amain. We sende wan odi gi ala den gaaman fu den libaliba anga ala den wookoman fu den, kabiten, ede kabiten, basiya, foluku. Soseefi den Ingii baala fu u, u á e feegete den o, we sende odi gi den tu anga ala den bigi wapuman a tapu ana, kabiten, basiya, foluku. Den sama di lasi wan sama fu den, leti enke fa mi taki kaba, a ná o kaba solanga goontapu de, ma san u mu du, tyai miti a taawan, na gaan dyuman di e bendi ede, kee pina anga en. Den sama di siki, we begi Gadu gi den fu den kon taampu tapu den futu baka, bika u abi den fanowdu fu kon yeepi bow a kondee. Ala den sama di e sende odi gi mi, e ondersteun mi anga a programa ya, we begi, we akisi den gaantangi fu den sa go so doo. Papa Ameekan baala, ete wan leisi, te we sende odi gi u, a de ná fu piisii baa, ma suwa buulu de a sikin. Dati meke we sende odi gi yu, baala. Arkiman, mi taigi u taki u mu tan, u abonneer. Te u abonneer, dan we kisi en solanga a kon tapu YouTube, dan we kisi a programa. Dan mi ná abi fu e sende gi u. Leti enke fa mi be taki, a sani di u be taki, wo seeka a kaba ete. A techniek we feti anga en. Ma iseefi di wo kaba anga, da i e si taki yo geniet fu den. Na moi programa di i ná o fende a taa peesi. Na ya nomo, na Wiki nomo i sa fende en. Arkiman, fosi u go doo, we go aliki wan mofu poku sokolo, da u kon a i baka. Den lobi baala fu mi, mi wani taki anga u. A den baala kapini de, mi wani bali u o de oba. Mi nái kosi u o, mi nái booko u ye. Ma a dyali bi meke so kaba, da we bali fu dati o. A den Ndyuka lobi de, mi wani taki anga u o. A den Kotika switi de, mi wani bali u o de oba. Mi nái kosi u o, mi nái booko u ye. A dyali bi meke so boi o, da we bali fu dati o. Ne den winsi pe u de, mi e sende odi gi u o boi. Yu o yee mi tongo, lobi u á mu dyombo, a sikeleke o te u miti da u baasa o. Baasa, da u baasa o, da u baasa, te u miti da u baasa. Ba manga so fa liba, mi e begi libi gi yu o lobi. A langa u á miti o, da da yu á mu dyombo, na sikeleke o te u miti da u baasa e. Arkiman, fa u de ini a libi ya, na bun we suku, na nyan we suku, na yeepi we suku. Arkiman, te i ná abi en, da ala fasi yo tan fu suku wan dei beele. Son leisi na ogii ye si, ma taa fasi á de, i abi fu go. Son leisi ye si a ogii a i fesi, ná taki yu á e si en, ma ini a libi na wan kansi we teke. So den baala fu wi, den du fu den e wooko a binnenland anda, na a gowtu, na a se fu i si en, na a Nyun Kofi Kampu anda, teke wan kansi. Ná enke den á be sabi taki a gevaarlijk. Ma na den beele den e suku, en na a nyan di u e suku, ne o kii wi. A nyan di i e suku, ne sa poti yu a probleem. Dede, dede, wan baala kon lasi libi. Alikiman, ma u mu sidon da u akisi u taki, fa a sani ya kan. Yali go yali kon ai pasa. Ma a ná te a pasa da u sidon da u ligei fa a du kon. Alikiman, mi kan taigi yu taki te angii e kii yu, te i mu solugu yu pikin, te i mu solugu yu uman anga i gezin, da yu o du ala fasi fu solugu den. Ala moiti yu o meke fu den sa poti beele tapu tafaa yu, bika ai na i de, a yu mu solugu fu den. Alikiman, ma soms den yu o taki den á mu go, ma alikiman, son leisi, sidon da i luku, dan mi be taki a sani ya kaba taki a dorp de, mi abi affiniteit anga en, san na affiniteit, a fu den sama ede de meke mi go sutuka toon afukati. Kande mi be taki en no, ma na fu den ede, omdat den e puu den. Na ape a dorp be de, na stuwmeer a be de, ne den foloisi, ne den be mu foloisi baka, i gi konsensi a ini den sama dorp. Alikiman, luku de no. Ma ná dati na a probleem, bika alwasi na Saanan bedrijf be kon e wooko de, toku den boi ya be o go suku den libi, den mu nyan. Da i kan sidon ya, di yu di e nyan ini a situwasi, da i taki sidon, da i e taki taki den á du bun ofu san. Ma alikiman, te i pikin kii a dede a neti, i ná o abi toobi fu kii a neti. Te nowtu miti yu, poti iseefi a ini den baya situwasi. Ma a sani ya ná o kaba. Want buitenland, a so a de tu. Den gowtu, ala tijd den man disi o go suku yeepi. Omdat den ná a masin, den ná a moni fu go bai gaan masin, en den ná o wooko gaan masin, a ape anga gaan masin. Na lon, lai a ini saka, lon, go suku, naki anga ambaa suku yeepi. Ma toku den mu dede fi en. A nyan di i e go suku, ne i mu dede fi en. San u kan du? Wi enke lanti, wi enke kondee masaa, u mu sidon da u teke anga lanti, da u suku wan fasi fu losi a sani ya op. Tide na wan, tamaa sa moo ipi. Omen dede no dede, meke u á gi sani ogii nen, meke u á teke a sani fu pee politik. Politik ná o losi a sani ya op. Na tyai u mu tyai ede kon na a wan, da u suku yeepi. Anga a bedrijf. Mi e denki taki kande u o suku wan peesi gi den boi, te u seeka en poti, da u taki u wooko na a pisi ya. Ma a hati fu de a wan kondee enke pikin fu a doti, da te i luku gwe a fesi ya, ná a langa ete, be na i kan iti wan siton go. Da na ape a gowtu e komoto. Na ape a gowtu e komoto. Omen kilo kilo e gwe a taa kondee, da yu de ape anga angii bee. Luku de no. U luku tyali de no. Ma meke u suku wan oplossing fu yeepi den boi ya. Meke u sidon, da u e luku sama fowtu. Ala u fowtu. Bika kande a go, a mijn di á be mu gi na ape, ma di a gi kaba, fa u o du? Meke u suku wan oplossing fu tyai taki den boi ya sa nyan. Bika son leisi a hati fu luku fa beele e komoto a i mofu, da yu á man solugu i pikin. Alikiman, a sani di den e kai makiti, te i tesi en, a muliki fi i fika en baka. Arkiman, ma a problem na te i be de a makti, i be abi a moo gaan functie, a moo top functie a ini a kondee ya, president, da yu á de moo. I lasi, den puu yu. Bika ala baka 5 yali, wi e go a stembus. Arkiman, da a problem na dati. Soms u mu akisi wiseefi taki, efu den man ya, te den sidon, te den á de moo, efu u no mu suku yeepi gi den. Efu u no mu suku begeleiding gi den. Bika u e denki a den pikin wan, pikin ya wawan abi problem, ma nee. Omdat a wan sani e gwe ete, a si ede, i e si iseefi enke yu a president ete. Arkiman, a boi di kii John Lennon, u sabi taki John Lennon a be fu Beatles, gaan singiman. Paul McCartney, John Lennon anga den man dati. A boi dati be e si enseefi enke John Lennon, be e wei enke John Lennon. So a be e si. Arkiman, u no mu onderschat a sani ya. Wan sama be de a makti, tesi makti. Da te i luku, da psychisch. I si? Psychisch, ai si enseefi enke, solanga ai si, a man e gedraag enseefi enke president. Gevaarlijk soort sani. Gevaarlijk soort sani, arkiman. Ná pikinenge, ná normaal libisama, wi abi hulp. Soms i mu akisi den seefi taki fu den man ya ná a yeepi fanowdu. A man e si enseefi ete. A no man taki hei. A no man taki toti mi lasi. I no man geef i tu taki i lasi. Luku den taawan fa den gedraag denseefi. Ma a geesi taki wan sani e pasa anga a man ya. U mu opo suku yeepi gi en. U no mu onderschat a sani. U no mu onderschat, omdat ai tyai taa sama gwe a ini a systeem. Meke u suku yeepi. Arkiman, a leti enke fa mi e kon ya te mi e gi programa, da i ná wai kon so, ma da u taki sani. Arkiman, lei hati moo soo. Arkiman, efu i wei, wan wei moi uman, i e wei, i nái booko kondee. Arkiman, wei nái booko kondee. Ma lei e booko kondee. Lei nái komoto te den lei gi i, fi i á luku bun. En vooral fi i eigi famii lei gi i. Arkiman, di a wei uman de, Jesesi, di den be tyai en go a Jesesi, Jesesi taki, den beisi enke sikiifi, a taki a sama di sabi taki a ná abi sondu, witi wan siton go ne en. Wei nái booko kondee. Ma a bobi taki wei nái booko kondee, a singi en. Arkiman, na soseefi Anainsi be taigi Babun taki Babun, wan lei ati moo soo. Babun taki noiti. A soo, te den lei gi i, a gewoon, ma a soo yu e deesi en, da a dede. A toli ya mi be gi kaba, ma mi fii fu gi en baka. Anainsi taki Babun, na tuu, lei ati moo soo? A taki noiti. A taki okei. Wan dei Anainsi opo, a taki Saweno, baka wan toku gi mi, wan switi toku. Saweno baka a kuku, poti ala pinda a ini. Poti moo den switi switi sani, poti baana. Ne a lolo a wan palasitiki, wan baana wini, a gi Anainsi. Anainsi e waka te di a doo gaan baa na bubu. Anainsi piki puu a sani, a bigin nyanmi. Gaan baa taki, Anainsi, kon ya, kon, kon. San yu e nyan e leki mofu so? A taki na Babun kaka mi e nyan. Piimisi fu u. Babun kaka, Tigi taki, a tingi kaka fu Babun taa. Soneti mi komoto ya, Babun kaka ya ala hii peesi, fu Babun kaka ede, ala ede e pii. Somen sama ede pii ya, Babun kaka ne en ede. Anainsi taki: "Yu á sabi sani, kon tesi." Taki: "Anainsi, mi o gi i mankei. Mi o gi i mankei fu i kon taigi mi taki mi mu kon tesi Babun kaka." A gi en te a booko. A taki: "Wan pikin pisi." A booko, a tesi. "Na Babun kaka?" A taki: "Eeye." Taki: "O." A pisi Anainsi, a taki: "Gi mi ala, gi mi ala, gi mi ala." A taki: "Ai." Taki: "O, on ten Babun kaka gi yu?" A taki: "A soneti, a leti enke fa u pasa kon ya so, na nownow kon a ya de wawan ete. We, a kuku be wan, a mamanten a baka. Na Babun kaka i gi mi soneti?" Anainsi taki: "O." Tigi taki: "Oho." Tigi te yee gaan baa na Tigi a lon pwarr, a taki: "Mi anga Babun tide." Warr, a si Babun, a taki: "Babun, we." Tigi anga Babun abi o toobi. Bika Babun a doti a be e waka. Ne en paa, a na Tigi kisi Babun, a taki: "Kaka, kaka gi mi." Taki: "O, sowtu kaka?" A taki: "A kaka di i kaka gi Anainsi, a switi kaka." A taki: "We, mi ná a switi kaka, mi kaka tingi." A taki: "Kaka, prrr." A taki: "No, no, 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 ná disi. Ná disi, ná disi, ná puubei mi. Na a switi kaka di i kaka gi Anainsi, ná disi." Prrr. A taki: "Mi o gi i mankei. Mi o kwinsi yu. A sani di i no kon holi mi bigi bigi man a sipowtu, di i kaka gi Anainsi, te a de wawan, di mi fende nyan." A bigin pisi Babun ne en bee, te Babun bigin kaka. Fa yu e si babun de, a be lontu bee a be abi. Kwinsi en ne en bee te a taki, ne a babun kon taki: "Tan, lusu mi, da mi o kaka gi i." Fa i si Gaan Baa Tigi lusu en, fa ba gwe a tapu. Tigi taigi en taki: "We, na tapu yu o tan. Solanga mi anga i miti, yu abi fu kaka en gi mi, a tapu yu o tan." Baka dati, wantu dei, babun waka miti Anainsi, a taki: "Oho, baala babun, a tapu anda i de nownow?" A taki: "Eeye, a tapu ya mi de ye. Bika i poti mi a tapu ya. Anainsi, yu á lei." Lei ati moo soo. Bika soo, yu e deesi en, da a betee. Ma lei, nái deesi ye. Ne i kon si babun de a tapu, bika a doti a be e waka. I si, te i si babun en bee, en bee de kamboo, na pe tigi kwinsi en. Alikiman, a toli di mi wani taigi yu ya, taki fa yu e go miti wan taawan nownow. Lei. Alikiman, lei. Yu e lei gi a taawan. Yu e lei omdat i mu bereik wan sani. Yu e lei omdat i mu fende wan sani. Yu e lei omdat i wani fende wan sani na a basi. Fu na wookoman u de. Te anga politiki seefi u e lei gi useefi. Te anga libi seefi u e lei gi useefi. Alikiman, lei gi yuseefi, dati a normaal, ma lei gi wan taawan. Daarom meke yu e si kunu, wei nái tyai kunu, ma lei e tyai kunu. Lei e tyai gongosa, lei e tyai ogii, lei e tyai dede. Babun de a tapu, bika lei. Fu na be wan soo, a be o deesi en te da a dede. Son leisi u e lei gi wan taawan ya. Puu taawan foto a doti ya, a goontapu ya, fu lei di u lei gi en. Te yu e taki wan sani, fi yu á sabi, ná go taki. U lobi taki mi yee taki. Son sama, luku, i nosu, mofu, yesi. Wan sama taigi mi taki yesi, yesi ne gaandi moo ala den. Gaandi moo ala den. Bika yesi e yee fosi den taawan yee. Baka fi en na nosu. Nosu e sumee fosi ain. Ain e si enke laasi. Dati wani taki, yee bun, sumee bun, si bun, ma taki weinig. A sani di de a i ondoo mofu, di de a i mofu, taki tapu en. Te a de fanowdu. Bika a sa kii sama, a sa booko kondee, a kan seti oloku. Alikiman, wan fu den dei ya, ne mi anga wan gaanwan taki wan toli. Wan gaanwan. A taki: Meneer Amain. A taki wi, na wi enke manengee ofu uman e meke wan uman e waka, ofu wan man e waka. Mi taki: San i taki? A taki: A tuu. Da mi sidon wan dei, mi e denki san mi mma Pobila be taigi mi. A taki: Baaya, i si fa yu e kon ya, fa yu e gwe e kon ya, ná taa sama o, ne wan man lei gi i taki i waka anga en uman, i mu suku fu fende a uman de. A mi mma e taigi mi so. A taki fa man de lei gi yu taki i suku en uman, i mu go na a uman de o, pikin baala. Dati mi mma taigi mi. San a vrouw taigi mi meke mi denki a toli di mi mma be taigi mi. A taki fa u e libi ya, yu á mu denki taki na i wawan a uman lobi. A omen taa man e si, leti enke fa i be si begi en, a so taa man e begi en. Ma i sabi saide? Somen wan fu den nái du san a mu du, na a fitoow fa i e libi anga en. Daarom meke noiti i mu de, da wan uman no man taki: Hei, a sani di mi man e du anga mi ya, fa ai libi anga mi, ai si a ini wan taa man. Efu noiti yu uman man taigi i taki: Hei, i abi wan speciaal du, i abi wan aparti du, i abi probleem. Ná takuu ye, ná takuu du. Efu januari te anga december, ná wagi fu bai, ma i ná a wan pikin boko doti fu gi a uman. A begi i ná abi, a begi disi i ná abi, a begi i ondoo buuku i ná abi, a begi i beha i ná abi fu moni fu bai gi en, a begi tifi boso i ná abi, a begi pangi i ná abi, yo de a probleem. Noiti ye abi. Opo go sekeseke. Opo go sekeseke den tu kokosopu anga a gaan kon ya. Opo go sekeseke. Da te i ne e sekeseke, da yo sidon den baka. Da ala dei te yu uman komoto kon, da yo taigi en taki: Fa i de ya, a man e go. Fa i disi, a man e go. Disi, a man e go. Efu a frow e yee a sani dati ala dei, na man e go, na man e go, na man e go, a o puu en gi i. Di wan man o begi en, wan man di kon, di a o si wan man, a man di o begi en di a lobi, a o go ne en. Bika i gwenti taigi en a sani dati. Daarom meke mi e leli wi. Yu ya anga yu uman a osu, ná ala dei, ma luku en wan dei da i taki: Frow, i moi ye. A frow ya, i moi ye. Ma fu a ya e taigi a osu, ne na doose a mu go yee taki a moi. Fa i si wan man, aluwasi a wan kaka tifi man, sorry, aluwasi a wan kokowdu man taigi taki: Frow, i moi ye, pukii. Da te a o kon a taki: Hei, noiti mi man taigi mi taki mi moi. Ma na doose mi mu yee taki mi moi. A doose mi mu yee taki mi e boli switi. A doose mi mu yee taki mi bedi e sumee switi. Aluwasi a bedi fu a uman e sumee pisi, pe gafa gi en taki: Ma frow, ma a bedi fi i ya sumee switi ye. Ma i sa taigi en taki: Frow, seeka a bedi pikinso. Ma fu wan frow noiti ye taigi en, noiti ye gafa en, ma na taa sama mu gafa en. Ma di ai gafa en kaba, da ye lei ala ten pe a uman go, na man a go, na man a go so, na dati a go. A man di a o si wan man di begi en di a wani, a o go ne en ye. Dus somen wan fu den se sani seefi, na wi seefi e meke den uman e waka. A so a de a man tu. Efu noiti, ala dei na yu e seti, ala dei na a man mu go puu nyanyan a patu. Ala dei. Ne, ma te a go a wan peesi pe lontu e ligi, aki o ya oho. Yu dai. Yu dai. Na ala se a de. Meke u á gi den uman man moo. Meke yu a uman di yu anga en e libi, da ná gi en man moo. Efu ai go teke, da ai go teke, ma meke a á de taki na yu gi en. Ma ala dei, frow, a man e go, frow, a disi e go, a man, da ai go go, disi dati, a man go anga bai, disi, yu o klari, yu o nyan ai, yu o nyan ai. Baa. Arkiman, mi nái sidon da mi taki sani zomaar. I mu taki toli anga gaansama. Arkiman, a wiki di pasa, u be taki fa u e poolo anga dede, te anga beli pe seefi u e go naki poku. Arkiman, wan gaansama, te mi taki gaansama, son leisi yu e bigi a yeye, ma yu yonku a sikin. A frow, mi anga en e taki, a taigi mi taki, meneer Amain, a wiki di pasa i taki wan sani. Na ogii, a á bun. Ma te u be dede a fosi, sama be dede a fosi, da na weti u be e wei. Te al on dati, te alwasi na sowtu nasi be dede, weti ofu baaka, te den e puu yu a low, den e wei lebi gi yu. Arkiman, ma wan sani de nownow. Te wan sama fu u dede, da u e koti koosi. A koosi de a Jerusalem Bazaar. A koosi de a hei stupu. A koosi de na a wenkii de. Da ala sama di dede, den famii e wei wan bepaalde kleur. Arkiman, mi lobi, a man di sidon di e taigi ya, mi á sabi moo yu. Ma mi yee fu gaansama. Dede no sabi yu. A sabi i sumee. A sabi i nen. Daarom meke fa i de ya, a now mi e si en. Ma u á be e kai useefi, vooral neti mofu gbowgbow na baaya o. Daarom meke, ba, a mati de o, a dda de o. Ma now na buwow, buwow, buwow. Saide yu e wasi uwii? A fu i tapu, yu e wasi uwii fu tapu i sumee. Bika ogii anga i sumee ai waka. Te wan dagu e onti wan meti, a nái si a meti yee. Efu a si a meti, a kisi en kaba anga en sumee, a sumee ai sumee. Da ai lon ne en baka te enke a poti a olo. A moo koni meti di dagu nái kisi makkelijk na kuyaku. Want te a dagu bali en how, da a lon go a wan bon, da a pisi tyaw, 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 da ai daai anga a bon. Dus te wi sama dede, da u go koti a koosi, da u wei parwer, da efu na wan kunu be de na a beli, da ai si taki o, ala den sama di wei de a famii, mi o naki, sowtu wan fu den mi o naki. Bika u wei parwer. A famii di abi a dede, onderscheid denseefi. Di Gadu be o red bepaalde sama, Gadu no taki mi o kon, a dede, a yeye di e kii dede o kon a de, o sabi sama. A á be sabi sama anga sama. A taki teke wan kii a meti, da i lobi a buulu na a fesi doo fi i. Da a dede yeye o pasa a yu. Dus even goed, efu den sama di á be de na a geloof di fu Joden, ne en be de fende a buulu, ne en den be lobi, da a dede á be o go a den. Bika a dede e luku, a á sabi sama. Na den anga a buulu ai luku taki, o, buulu de na a osu ya, mi á o go ape. A osu di buulu á de, na ape mi o go. Okei, buulu de ape, mi á o go. Buulu de ape, mi mu go a dati. Pe buulu de a nái go. Daarom meke i si, mi á sabi efi i sabi a verhaal ya, di den be sani Egypte. I si, den sama be mu teke wan kii meti, da den be lobi a buulu na a fesi doo. Da a dede be o pasa. Soseefi tu, a ogii ná altijd a sabi yu. Ma a yee u go koti pangi, u wei parwer. Da a o luku taki o, sowtu wan mi o naki. Bika ala u na a wan. A si u. Terwijl te u be wei weti, ofu taa sama, da a á be sabi u, bika ala solanga sama dede fu u, na weti u e wei ofu wei baaka. Ma u kon fende wan nyun wan now. U e koti apart koosi, u e soi goontapu taki na wi sama dede. U e wei apart. Efu na a sigisi wiki, u e wei apart. Terwijl be efu na fuu yali, ne u wei, probleem fu a sani di á de. Efu na fa u e tapu yali, ne u wei, probleem fu a sani dati á de. Ma dede, u e soi a dede sama a wi. A dede kan luku taki o, enke den sama de na a wan bee sama. Sowtu wan fu den mi o naki. Mi na pikinwan. Mi á sabi moo wi. Ma panga yesi a panga. Kiyoo taki kiyoo mu yee. A soso taki ya. U teke en da u go sidon a ini famii da u beredeneer en. Sowtu te u koti a pangi, sowtu wini ai tyai kon na a nowtu fu wi. Te u wei apart, sowtu nowtu, sowtu koloku ai tyai kon na yeepi u anga a nowtu di u de. Di u koti a koosi wei apart, a yeepi u fu a nowtu di u de, a leti a nowtu fu u. Mi na pikinengee. Mi á sabi. Ma son leisi a wisiwasi taki nái bun a mamanten, ma bakadina ai bun fu teke go didon. U teke en da u go teke en a ini u famii. Panga yesi a panga. Kiyoo taki kiyoo mu yee. Robi Amain anga en programa Wiki. Gadu gi u en taa wiki. Soseefi. Wiki na wan programa di e kon na yu nanga meester Robi Amain, ala fodewooko na neti. Wiki.